Ma ne'e lao kaiku Agus? Penti sodi kamanae, ka ne'e lao aka uma lengaku. O lengamu, ca'u si HP-mu re. Mbeipa HP-mu re. Di au kaim HP nahu? Da batu nggahi topa ba nahu ma mpinga pede re. Lao ra. Tohi e, mbei jap kartu na re ni. Di au kaimu kartu? Ore nomor janda ta ede re. Urusan janda nahu pa di ma uru na. Ando ku janda mpoa ta ede re, TKW rau wara. Nahu rau pa di ma urun TKW re. Ando ku TKW sabua negara, lao, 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 negara lalo. Peso weki mre. Nahu ti ca'uku lao, mbeipa HP nahu re, mbei kartu mpoa na weha pa HP re. Ore nomor TKW ku nahu re, ta ede re. Iyo Muhta e, wa'ura wehan HP nahu ke, na ne'e waliku weha kartu ke, dei kartu ede re ore nomor harim TKW, ma rece nika, ma rece londo iha, ma rece nika lia. Ndakeku, mbeipa HP lengam re Tohi, kasi ade ta. Nggomi ke, wati loam eda sana nahu rau edaku. Ndede ku rawi ni. Na loap kare mpanga sarinci HP Samsung J2, mpangap HP Oppo, HP Xiaomi re ni, eda si nahu ni niki ncai runca nahu ke gala nggomi. Kabe ke, nahu ke, kabe ke, ntaum ke. Ain koko kantuwu. Wati loan nenti HP nggom doho re, moda kasusa dou ma tuamu. HP di nggomi, kartu di nahu maksud? De nggomi ando butu ma HP kanaca moti e, ma butu kartu mpoana. Nggahi Tohi re ndede romo. Maka cei ku beda ruan nahu labo la Tohi ka, sabua aliran masalah mpanga ke cilaka e. Pala syukur ra nahu ke mpanga ku, mbuipu kani ku perasaan, wati pakaro ku bune la Tohi, ede di badem nggomi, syukur nahu mbei kartum re. Au ku gunan kartu ti si wara HP? Tuhan ae.